Most iconic song lo, olsem, lo opinion bilong yu, lo yu yet, taim yu harim em, yu tingim ples, olsem, yu tingim PNG? Lo mi yet em olsem, olgeta olsem ol singsing bilong Tolai. Tasol, taim mi stap longwe, Tolai Rock, enikain olsem, yumi, mi bikpela lo hap na. Ai, taim mi sa harim singsing bilong Tolai, i no olsem ol nupela olsem Saikei na ol dispela ol lain ya, nogat. Bat olsem ol olpela. LK. LK George Telek. Ol olpela Tolai singsing. Ol olpela Barike Band, Tarikana, em, aia, em sa. Anytime you play him, em anywhere, em bai yu pilim stret olsem nogat. Stap lo peles ken, em bai kisim mi go olgeta. Patti Potts Doi. Any old song, eh? Yeah. John Wong. Lo mi em kain most iconic song stret we mi sa harim na mi sa tingim peles. Dispela. Barike Band. Mana mata. Mi sa harim dispela ya. Tingting bilong mi em peles olgeta. Because mi grow up lo Rabaul na Kavieng wantaim so. Yeah. Top olgeta. Tru, tru. Wanem iconic song bilong yu? Mi, ah? Mi gat planti iconic song. Lo kain bilong yu yet ya. Ai, no, sam. Kain bilong yu yet, ah? No, sa, mi tu mi man bilong harim ol, so, bipo singsing ya. Olsem, ol singsing bilong nau, naispela singsing tu, bat ol disla, mi harim, mi tingim peles. It's alright, stret, tru, tru. Sure. Em, especially taim yu stap longwe lo peles. Ai. Em, mi sa harim Wan Kantri ya, mi stap lo, mi sa harim Wan Kantri ya. Sa kam gut stret. Especially lo taim bilong independence tu. Yeah, yeah. Taim ol sa play, taim ol sa play. Taim play. Bilong stret. Mi sa harim sa singsing ya, mi sa tingim PNG stret. Eh? Trupla, tru, trupla. Because mi kata, na, tadi ya singsing. Original, original. Because taim mi kata stap na, yu play tasol. Olgeta man ya singsing? No, no, no. Mi sa taim em play lo Pacific Games tu ya. Crowd olgeta, crowd tumas, singsing, eh? Crowd tumas. Olgeta man, Fiji, Tahiti, Tonga, olgeta save lo singsing. Yeah, yeah. Ol Filipino tu? Mi lukim wanpla video lo Facebook ya, tupla Filipino meri bin singsing. Ol Amerika ol go stap lo Papua New Guinea. Ol go play live, eh? Ol play live, eh? Dai olgeta. Na. Sini si mic mo. Mi toktok lo independence, mi tok independence na mi tingim. No, antap nau lo Goroka Show nau. Na. Waipa nau i wok long go nau. Waipa i wok long go nau, antap lo Goroka Show nau na. Goroka Show i no giaman giaman show. Sa ol wok long kalap kalap na. Man ya wok long paitim kundu ya. Kalap kalap i stap. No, Goroka o Simbu o, yu no save, eh? Na, mi no sa, Waipa dance ya. Ah, Waipa. Na lo Goroka Show, na ol wok long kalap kalap, singsing, kalap kalap i go kam nau na. No. Han bilong man ya nau. Tait nau. Han bilong man ya nau. I sa save ol man meri, man meri na. Ol connect ya. Connect ya. WiFi ya. So, em wok long paitim kundu i go. Na han elbow bilong em nau long ol wok long pulim tu ya. Elbow bilong em nau wok long bingim olsem paitim susu bilong meri ya klostu long em. Wok long tasim. Wok long tasim susu bilong meri ya klostu long em. Na olsem tasim nau na. Kain hamas, 1 minute bihain nau, ol i harim olsem, kundu i stop. Kundu nau i no mo krai gut olsem bipo. Tik tasol, tik. Kundu nau i no mo krai gut nau, so, ai, kundu i mekim wanem ya, na ol man ol i sekim man ya wok long paitim kundu ya. No, na han ken, kundu ken i no. Na dispela lo kam daun, hamarim kundu ya, no, kam daun, no, kundu na. Kundu nau i no mo. Kundu ya, everybody kam daun. Ol man i les rausim man nau. Ada yang back dia kata na. Bagarap tasol ya. Taim yu kalapim olsem kundu em bai hevi ya, tingim. Because kundu em inap muvim. Ya, tasol bai muvim. Tasol bai pairapim. Dispela no gat kundu ken kam. Kundu ken kam bungim man ken. Fit top man no gat. Top man no gat. Na no gat na ol, mi no save wanem dens ating. No, ol no sa werim. Ol kalsa lain, no gat. Malo tasol. Malo tasol. Na yu save ol lain bin go lo nau na ol meri ya, yu no gat samting pasim susu. Zero olgeta. Susu ya hangamap tasol. Ai, na em ol lain lo, na, Islands, eh? Na em bipo taim, because bipo taim bai yumi no gat klos, em tumbuna blo yumi. Yu save ol i raun olsem tasol. Na narapela man lo ples, narapela man Goroka lo ples, i bin i go manager long Katu nau, lo Katu plantation lo Kavieng nau. Yeah. Na em i dres wantaim traditional dressing ya, em malo tasol. Na yu save, ating, mi no save, ol no inap lo sidaun a. No inap lo sidaun because sapos ol sidaun, no. Yeah, yeah. Malo ken go lo sait nabaut, disla kain. Bro. Tarangu nau em i wok lo raun nabaut wantaim wanem ya. Na narapela master of ceremony ya, yu save olsem em bikman ya, manager ya, na olsem ol i wok lo laik tokim em olsem, sia ya, kam sidaun. Na man ya hat lo sidaun na yu save. Oh, pinis. Man ya, ol i ting olsem em i kros long ol. Nogat, wari long samting insait. No, you mean, yeah, something. I no laik toktok gut olsem man ya hat lo sidaun ya. Em no laik tokim ol. Man ya hat lo sidaun ya. Tasol i wok lo wokabaut raun nabaut na ol tok, ai, kam sidaun, kam sidaun, kam sidaun na kaikai lans nabaut, na ol kaikai. Yeah. Na man ya no laik sidaun, kam sanap kaikai tasol, bihain i wokabaut ken. Bihain nau lo apinun nau ol i mas figurim aut na olsem, oh, I think traditional dressing ya em hat lo sidaun ya. Yeah. Bai raun win solo sait. Ai, na sapos yu tingim yu statim lo moning yet. Ale. No gat. Bai yu olsem sanap wokabaut wokabaut tasol, you say me now Babylon. Wokabaut gen. No, man, yu bihainim em, yu redi tasol wantaim wanpela laplap i stap. Man ya sidaun tasol, tromoi laplap go daun ya. Em tasol. No, no, em no laik karim wanpela laplap tasol. Taim em sidaun tasol, giaman putim laplap tasol. Yeah, yeah, pretty much. Na no, na disla tru stori. Yu save taim yumi liklik lo Sunday school na ol sa bai mekim yumi ektim bihainim ol Bible story nabaut. Yeah. No. Ekt nau. Ol top ekta nau Hollywood i wok long recruit. Yu save ektim Judas. Excellent pagana. No, na disla grup nau ya olsem Sunday school, yu save bai yu kisim mak. Mipla lo Sunday school tu, taim blo bai yu wokim assignment lo disla kain ol Sunday na kisim mak tu. Oh, wow, wow. Big surprise. Bai yu kisim prais tu a. Kain olsem graduation nabaut, bai yu still kisim prais at end blo yia. But disla grup nau ya, ol stori blo ol blo bihainim nau em Lazarus nau Jisas i kirapim lo dai ya. Na ol i wok long ektim Lazarus nau i stap na yu save Lazarus nau, taim i slip i go daun nau olsem i dai nau. Na taim i opim ai bilong em nau na ya, i lukim nau pispis bilong narapela meri. Narapela meri tu long olsem ol bikpela sumatin liklik ya, yu save. Na i lukim nau. I lukim nau na ol i wok long ekt i stap na em i dai na i slip nau i lukluk. Lukluk. Ai man, i giaman slip lukluk tasol, giaman dai tasol na. Na i wok long concentrate nau long lukluk nau. Na i no harim nau man ya i ektim Jisas nau i tok olsem, kirap. Lazarus, kirap. Yeah. Lazarus i les long kirap. I les lo harim tok ya. I les lo harim tu. Yau blo em pas. Sunday school teacher kam. Oi. Oh, yeah. Na full zero olgeta nau lo disla assignment. No gat mak. Yu fail. Yu Lazarus fail. Lazarus i fail olgeta. Lazarus i fail. Sore. Na Lazarus. Narapela teacher i go. Narapela tisa ya i go tis antap lo Highlands na i kirap nau i stori nau tok, i tis antap lo Highlands na, tru stori ya. I tis lo Highlands na wanpela sumatin nau i sa skul olsem stap lo bus na sampela sumatin ya olsem ol bikpela bikpela mangi pinis. I go na tupela wik i lus nau, i no lukim John. John nau i no kam lo skul. Wanpela student bilong em. Wanpela student bilong em. So bright, olsem gutpela sumatin tu ya, so em concern nau tok, "John, John we?" Na i kirap nau English lo klas nau tok, "Has anyone seen John? Where's John?" Na wanpela sumatin, wanples blo John nau, i kirap nau i tok, "Miss, John gave birth to a baby girl." Na, John has three girls. Na tisa kirap i faul na tok, "Ai, that is impossible." Na tok, "No, no, no. John gave birth to a girl." Strong nau. I strong nau. Na tisa nau i faul na tok, "Man ya toktok lo wanem?" Na tok, ol go recess nau. Kirap nau singautim mangi kam na tok, "Yu tok pastaim. John, wanem samting lo John? Yu tok Pisin tasol na mi harim yu. Yu no inap stretim lo English." I kirap na tokim tisa, "Nogat, Miss. John i givim bel lo wanpela meri." John tu ya. Johnny. Em laik stretim lo English na i bagarap. Bagarap moa gen. I go krukutim liklik so. Sori tru. Tisa em mas pen ya. Na yu imagine ol klas, a? Ol man ya. Na narapela man lo Mosbi, settlement de, lo waswas. Waswas lo dram wara na lo pulmapim baket na lo waswas na. No, anka tu ya i karim. Anka blo sip blo Doulos, man ya i karim. Ha? Blo kilim sek? Blo Man ya, anka? Anka, no, olsem elephant ya, bai yu, o, ting ya, elephant. Anka blo Doulos. No, na i kirap, i waswas i stap nau na narapela pal nau i wokabaut long sait long hap i waswas ya. Na i save pinis em man ya insait i waswas, na i kirap i giaman paitim canvas, giaman paitim open canvas tasol, na i wokabaut lus, na i kirap tok. I kirap i tok, "Ai, palik man, samting ya i traipela nogut tru ya." Na kandre man ya i wok lo waswas i kirap i singaut i go bek, "Samting ya i traipela nating ya, i no gat wara blo wasim rausim bek simen ya." Anka blo Doulos. Hitman olgeta. Hitman olgeta. Doulos, na Doulos. And I think bin kam lo Rabaul. Rabaul, I think mi bin grade 7 o. Mi liklik mangi ya. Mi mas grade, 2006, 2005? 5, 6 nabaut. Mi mas grade 10 nabaut o na i kam. Doulos kam kamap. Nau tasol gen mi harim nem Doulos ya. Honest. Longpela taim ya tasol. Na no, mi stori long Din long narapela pal, yu save tupela Hagen ya, tupela Hagen i stap long Morata na wanpela kain lapun kandre bilong tupela i kam daun lo Hagen i kam daun, go stap long Mosbi tu na i stap long Boroko nabaut na kirap nau, tupela spak, giaman tingting bilong spakman nau. Kirap nau, tupela kirap nau i tok, "Ai, uncle i kam ya, yumi go kirapim em. Kirapim em na raun wantaim em lukim Pom City." Tupela kam aut i go long Boroko nau. Go nau, go long haus lain nau, tokim man ya, tok, "Kirapim man ya, kam arasait, mipela karim raun." 2 o'clock long traipela nait ya. Tupela spakman ya. Tok, "Ai, papa, i traipela nait pinis ya, larim em i malolo, tumora yupela kam karim em." "Nogat, nogat, nau, nau." Save, spakman ol i hat long tanim tok long spakman. Ol go kirap, tarangu lapun man ya kirap. Lapun man ya kirap kam arasait. Kalap long baksait long teksi, tupela long fran, raunim Pom City. Boskru i apim bia i stap, draiva tu i isi isi long wanpela botol, na ol i soim kandre bilong tupela raunim Pom City nau. Go ya em polis i blok rot nau. Polis i blok rot nau, em Hagen man tu ya. Polisman. Polisman tu Hagen man. Kam, kam arasait nau i lukim ol nau tok, "Yupela no ken ting mi Hagen na bai mi marimari lo yupela. Kam arasait. Bai yu blow na bai mi smelim, yu smel bia o nogat. Yupela dring bia." Na boskru ya tok, "Nogat ya, mi wan tasol mi dring wanpela liklik six pack ya." "No, no, no, no. Blow na mi smelim." Em i blow stret em, man ya i smelim bia, i kirap tok, "A? Yu smel bia, kam arasait, kam arasait, kam arasait." Sanapim em ausait, go lo sait bilong draiva, tokim draiva, "Yu gen, yu blow na mi smelim." Draiva i blow, em smelim bia gen. Tok, "Yu fucking, yu spak, kam arasait." Salim em sindaun, kam arasait nau. Em i wan spak onsait, i lukim papsi sindaun insait nau. Kirap tok, "Yu no ken ting yu lapun na bai mi marimari. Kam arasait." Sanap tok, "Yu blow na mi smelim." Em olsem, Man ya tu kirap man ya? O, sori. O. Yu blow. Yu blow nau? Papsi blow, em olsem. Papsi blow olsem, polisman kirap tok, "Sampela yupela dring bia na sampela yupela kaikai pekpek ya." Aiyo. Aiyo. Yusim masin blo testim. Breathalyzer blo nau. Aiyo. Ya meti really really maus blo. Lo kain polis ya. Na kain blo ol polis, kain breathalyzer i mas stap insait lo kar. No.